Bonghjornu. Bonghjornu. Oh, t'avete i zini stamani? Iè, avà ùn ci n'hè più. Oh, pocu, ùn ci n'hè più, eh. È ci n'hè chì t'hà i zini in a stacca, è po ùn l'avete mancu più. Sì, ma in a settimana ci n'hè una duzina pà noi, eh. Simu nati in un paese apposta pà magnà i zini, ma cù un zinu. Ma va bè, allora, à a prossima, eh. D'accordu. Allez, o figlioli, va bè. Ah, o Filippu, va, va. Oh, ma ti la salutona, ti. Ma eiu ùn possu micca partì cusì, eh. Oh, ma chì, figlioli di puttana. Oh, mon Dieu, mais la voilà. Ouais, ouais, ouais. Allora, cumu sì? Ça va, ça va, ça va. È cumu, l'hai cunnisciuta a zitella cusì, eh, cavò? Eh, ci guarda, ci guarda. Eh, hè vera. Eh, cumu nò? Eh, ouais. I zitelli sò bè? T'hè bè, t'hè bè. Bon. Tuttu u mondu hè bè. Hai vistu u tempu oghje? Tempu di cani, cum'è si dice in Aiacciu, eh? Hai appressu à a me zitella, m'hà dato una giullata, eh. Ah, mia, manda per la Silvana, mi, Mì, mì, si parla corsu. Eh, ti presenta Silvana, ma venite, venite, aiò. Aspettate, aspettate, eh. Eh, cumu nò, mira. Isabella. Oh, ma di nò. Poi, ah, eiu mi cunnoscu. È ancu eiu. Parchì voi site a mamma di Marilyn. Eh, oui, è voi quale site? Eh, eiu sò, passa ghjà sè puru vene. Sò a minnanna di l'amica di Marilyn. Ah. Allora, cum'è un mondu chjucu. Un mondu chjucu. Mamma Marilyn. Iè, mì, avà, avà, ci avete à Marilyn. Oh, dai, à Marilyn. Hai dettu, mì, sta franca una va. Ci avete à Marilyn. Oh, dai. Cusì bona. Oh, cusì bona. Allora, eiu aghju appena finito di andà in pasta, ma eiu. Eh? Questi zitelli chì andavanu à magnà à meziornu. Ah, bè. Ci hè sempre u stintu corsu, eh. Quantu vi devu, cusì gratis? 3 euro, allez, appena. Ah, ci facciu un piacè. Ve ne mettu dui, trè. Cusì vi magnate à me salute. Eiu chì sò quì? E banane ti piacenu micca, e banane, nò? I banani ti magni tù, ùn sò micca una scimmia, eh, à mia hè l'utè. I banani sò pà i scimmi, ti magnarai tù, eiu magnu i banani. À ringrazià, eh. È ancu à voi. Eh, cumu nò. È parlemu corsu. È ci hè sempre da parlà. Ancu à voi, adè. È bon capudannu, eh. Per i fiori, mi piace. I belli fiori. Sò, uè, sempre cum'è à mè, eh, spannati, eh. Spannati cum'è i pagliacci. Ah, hè vera. I pagliacci diventati, nò? Mì, avà ci sò ancu e vitture elettriche. Allora, noi avemu un carrettu, un cuerno. Ma magari eiu ùn ne possu più, eh. Vedi, ma a vittura, vedi, a vittura, quella, mì, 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 mì. Ma più a vittura. Possu micca corre. Eiu quì, nò? Ùn la sò micca, sai, quella chì pò. Allora, andemu à Piazza Battuccia, va bè. Bè, quì si pò. Ci hè a piazza per tuttu u mondu. Quì hè tuttu di papà, quella hè a cantarona, quì mi mettu. È vai. Nò, nò, mi metti dentru. Nò, mi mettu. Ma tu ridi di mamma? Nò, ùn ci sò. Senti, a ghjente sò dietru, i più sordi, a dicezione, u surrisu. Oh, mi guarda. Tandu à l'epica, uè, quessu hè u palazzu di u moru, uè, quessu hè u palazzu di u moru. Allora, eiu sò statu quì à u 13, uè, quì. À l'ultimu pianu quì, uè. Aghju passatu a me ghjuventù quì, à u 13, uè, u purtone di u 13, quì. Quì ci hè u pughjolu, uè, ghjuvanottu, u palazzu di u pughjolu, eh. 33 di la Scagliola. Tric è trac semu fora. È eiu u me palazzu, eh. Quanti ricordi ch'aghju passatu quì, quanti cughjoni, eh. Ci la sapi cum'è a cosa, tempi, tempi, tempi d'una volta. È a ghinghetta, a ghinghetta. Ma quì à ghinghetta ghjucavamu à a china quandu eramu ghjovani, eh. È c'era di novu. Eh, si ballava, nò? È cumu si balla, c'era u scopu, i donni chì facevanu. Mio figliu hè sempre. Cambiatu. Iè, ti parlu. O magari pà a lingua corsa ci hè u travagliu. Allora, eccu quì. S'è tù vai da quì briacu, Filippu, ti purtemu in i picchetti, uè. Subitu, subitu. Mamma, ti và bè? Ah, sta in casa, però. È tù, chì faci? Ah, stò di riposu pà qualchì ora. Allora, riposati bè, eh? Allora, o me cucinettu, à prestu, eh? È boni festi. Pigliemu u taxi. Veni quì, o Gianni. Facci rigare quì, uè. Quì hà cuminciatu u rimusciu un pocu, eccu. A storia di quei tarrucconi di u Teatru Nustrale.